Cuyashqa teytacuna, mamecuna, yapenam qamcunaman chärayämü que shumaq programantsicwan. Mä, qamcunata niriyashqequi, ¿imapaqtaq juc nuna välinman allicunata mana rurecar, "Noqaqa Diosmanmi marcäcü" nenqan? Tseqa manataq allitsu, ¿au? Juc pasamanqanta willariyashqequi. Juc cutim chärerqä juc templuman, juc iglesiaman visitaqnin wauqicunata, panicunata. Y mä, tse iglesiapa canaq aniversarion. Tsechonam atscaq wauqicuna, panicuna shayämushqa cayarqan. Y Diospa willapäcoqnin nunapis ya qallarerqan willapäcamita. Tse iglesiacho llapäcur shumaq wiyacuyarqä. Willapäcur ushariptinnam, juc warmina juc qarenin mellqarishqa ewarqan altarman. Chärirnam, tse willapäcoq nunata nerqan: "Que qaretam apamorqö que iglesiapaq. Mamämi carqan que iglesiacho Diospa palabran wiyacoq, pero canan mamä eucushqa. Y tse mamäpitam yachacuyashqä. Mamämi siempre que iglesiapa aniversarion captin yarpacachaq imallatapis qarenin apamipaq. Tsemi canan noqapis apamorqö pepita yachacush car que ichic qarellatapis qamcunapaq. Manam noqa que iglesiapitatsu cä, ni juc hermanotsu, ni hermanatsu cä, pero yachatsimashqa mamämi queta noqa apamunäpaq. Y seguru qamcunapis que iglesiequicunapaq canan que aniversariocho capaz quepita mas allita apayämushqanqui. Seguru manam juc cumpleañoman ewantsictsu jinalla", nishpam, tse warmi parlacaramorqan. Tsemi, tëtecuna, mamecuna, noqatapis yarpacachätsimarqan y hasta penqacaratsimarqan. Mana musyarnin noqapis aparqätsu. Cuyashqa teytacuna, mamecuna, rason que rurenintsicwanmi Diosman marcäcoq quenintsicta masqa ricätsicuntsic. Rurenintsicwanmi nuna mayintsicta ricätsintsic alli cashqequita y Diosman marcäcoq cashqequita. Qallanancho niriyanqaqno apóstol Santiagom nin: "¿Imapaqtaq juc nunapa välenqa allicunata mana rurecar, 'Diosmanmi noqaqa marcäcü' nenqan?" Rasonpa, rasonpam tse palabran yarpacachätsimantsic. Wauqicuna, panicuna, Teyta Jesuspis nimantsic cada unutam, y nerqan yarpacachätsimarnintsic: "Juc nuna qaraconqanpita cushiconqanmi mas alleqa, en vez que chasquir cushiconqanpita." ¿Imaniraq noqantsic mas chasquillata munantsic? Qarecunata chäratsiyaptin cushicunqui, pero qam qararitapaqqa difícil, sasa quecan. Tsemi yachatsimantsic, wauqicuna, panicuna, llapantsicta, rasonpa qaraconqantsicpita mas cushicushun, en vez que chasquir cushiconqantsicpita. Tsetam canan que programantsiccho wiyacurerqontsic, willapänacurerqontsic, tëtecuna, mamecuna, ewallä.